Gur Dai, altermaal. Ik haa jaa Videos bi YouTube ofstjüürt en da sen ik fraaget uuren, hurling Sölring höm önjert en wat en Uurt da meent. En da heer di Kārming, diar fraaget heer, en Tabel stjüürt, en Link stjüürt, diar di Tabel weeget. En ja, nü wel ik di ofaarberi. Welcome, welkemen. General greeting is Gur Dai. How are you? Hurling gair't di wat? Reply to how are you? Mi gair't gur. Fuul Dank. En di? Of mi gair't gur. Fuul Toonk. En di? Long time no see. Wü haa üs lenger ek sen. What's your name? Hoken best dü? Or who are you? Or wat es din Noom? My name is, min Noom es. Where are you from? Hur kumst dü fan? I'm from, ik kum fan. Pleased to meet you. Net, di tö raaken. Net, dat wü raaki, es beeter. Good morning, gur Miaren. Good afternoon, gur Dai. Of moin, ja. Good evening, gur Inj. Good night, gur Nacht. Goodbye, faarwel. Good luck. Gur Forloop. Cheers, Sünhair. Bon voyage, have a good journey. Kum gur hen. I understand. Ik forstuun dit. I don't understand, dit forstuun ik ek. I don't know, dit weet ik ek. Please speak more slowly. Wiis sa gur en snaki en bet lungsamer. Please say that again. Wiis sa gur en sii dit jit jens. Please write it down. Wiis sa gur en skriiv dit āp. Do you speak English? Kenst dü Engelsk snaki? Do you speak North Frisian? Kenst dü Friisk snaki? Of kenst dü Sölring snaki? Yes, a little. Ja, en betken. How do you say in North Frisian? Wat saist dü üp Nuurđfriisk? Excuse me, öntskiljigi, wiis sa gur. Of, or, foriiv mi, wiis sa gur. How much is this? Wat kostet dit? Sorry, fortröt mi, dēr mi liir. Please, wiis sa gur. Thank you, fuul Toonk. Where's the toilet? Hur es dit Hüsji? This gentleman will pay for everything. Didiar bitaalet dit al. Would you like to dance with me? Maist me mi daansi? I miss you. Dü waantst mi. I love you. Ik haa di sa lef. Get well soon. Gur Beetering. Go away. Gung wech of let mi töfreer. Leave me alone. Let mi aliining. Help. Help is help. Fire. Jöl. Stop. Halt. Call the police. Röp di Politsai ön. Christmas and New Year. Lekelk Jööl en gur Niijaar. Easter greeting. Lekelk Puask. Birthday greeting. Ales Gurs tö din Iarendai. Ales Gurs tö Gebuursdai. Ales Gurs tö Bērensdai. Ales Gurs fuar't nii Leewentsjaar. One language is never enough. Jen Spraak lingt noch ek. Or to translate it correctly, jen Spraak es oler noch or inoch. My hovercraft is full of eels. Min luchtdempet Buat es fol me Jilen. This is interesting because Jil is the eel and money. Dit es dit Jil, and if you talk about an eel, you say di Jil and di Jilen. Dit es fol fan Jilen. Ja, en da haa ik jit en Sats, di ik fingen haa, en dit wel ik uk fuarlees. Ali Mensken sen frii, likwērtig en me disalev Rochten bēren. Ja haa Forstant en Giweeten mefingen en skul arküđer üs Bröđern öntöögen treer. And for arküđer, is it possible to say enarkler? Ja haa Forstant en Giweeten mefingen en skul enarkler üs Bröđern öntöögen treer. There's a difference between the different villages on the island of Sylt, and in the different villages enarkler or arküđer was said. In Morsum, where I live, enarkler is right. Ja, alles durcheinander. I mixed it up, excuse me. Dreadlock, sorry.